Ala adong do nangkaning ditangiangkon tangiang pangondianon Amanta Pandita Lundu Simanjuntak. Ala na adong do tongon nuaeng di 2024, asa tatangiangkon nasida asa sehat-sehat sahat tu pertandingan. I ma naung taboto tahun politik di tahun 2024, di siala ni i do songon hami ketua umum harus mendukung. Yang paling utama adalah di hita na marhahamaranggi, adong do taboto na mardongan tubu, i ma na laho bertanding di 2024. Di siala ni i do hupangidohon hami ma tu jolo tong, asa sude hita mananda mangido tangiang tu tonga-tonganta. Ndang sala tong jouonnami tu jolo on. On ma nasida ni na laho nangkaning na ditangiangkon ni Amanta Panditanta. Molo di tonga-tonga ni HKBP didokkon, mari kita melahirkan. Jangan setelah lahir kita mengaku menjadi anak kita. Di siala ni i do nang di tonga-tonga ni hita Simanjuntak Sitolu Sada Ina dohot boruna pe, ra, boi do dohononta, mari kita melahirkan. Sebab itu adalah anak kita. Ruas i pe didok do songon i, huria i pe didok do songon i. Mari kita melahirkan, sebab itu adalah anak kita. Di siala ni i do, ndang pola ra sisada-sada dohononnami, ia Amanta Marpetika Lahayu ini adalah caleg DPRD di Dapil 7. Bagi warga Simanjuntak yang ada di Dapil 7, mari kita doakan Bapak ini supaya tercapai apa yang diinginkannya. Dan begitu juga yang tidak asing lagi bagi kita, bagi Bapak Sintua Jonggara Simanjuntak. Kita sudah tahu, khususnya marga Simanjuntak. Mari kita doakan supaya dia sehat-sehat dan terwujud apa yang dicita-citakannya untuk 2024. Dan begitu juga, Bapak Jonggara ini adalah salah satu pengacara di keluarga kita. Kita doakan supaya kepengacaraannya juga ikut bermanfaat kepada keluarga besar kita. Dia adalah salah satu yang dikedepankan dari PDI Perjuangan. Bapak Marpet juga dari PDI Perjuangan. Mereka adalah calon DPRD yang ada di Dapil 6. Kita doakan mereka. Dan begitu juga boru kita, Christine Novalia boru Simanjuntak, sarjana hukum, master kenoratiatan, apa? Magister kenotariatan, hallang pamangan mandok, ala nunga loja, ate. Jadi, di hamuna amanami, inanami, si Christine ini adalah pernah bersekolah di Universitas Indonesia S1-nya dan juga pernah bersekolah di Universitas Indonesia S2-nya. Dia adalah calon provinsi, semuanya dapilnya adalah di Kabupaten Bekasi. Mari kita doakan supaya dia sehat-sehat dan tercapai apa yang diinginkannya di 2024. Terima kasih. Silakan duduk ke tempat kita.